Ti raba kuin ribere mun jökräye, mun ngäbere nünanka kätärä teri, Nedrini, Kädri, Ñö Kribo. Ngöbö kri kä kuinbiti se mun die mika, kä ngwane matare, arato mun nünanka juta krite, juta kekate, juta mada mentebiti, diore sebiti arato. Ngöbökwe mun die mika. Tikwe blita chi munbe nete, kä ngwane matare, mun jire jökrä ngäbere, brare aune merire. Ti kukwe rüka gare munye aune, ye kuin krubäte. Ti kukwe ñakare rüka gare munye, aune munkwe kita ta tibiti arato. Tikwe blita chitani munbe nete, ñobtä ñan aune. Ñobtä kukwe nikwe ye ütiäte. Kukwe ngäbere ye ütiäte krubäte. Akwa ñobtä ruäre ni ñakare tö tä nemen blitai kä kribiti? Ni tä nemen rute ruäre, ni tä nemen sulia ngätäite, ni tä nemen ja mräkätre ben, akwa ni ñakare tö tä nemen blitai ngäbere. Ye abokän ñobtä? Ruäre ni tä nemen nütüre: Tikwe blita ngäbere aune suliakwe nikra tibätä aune töbika käme kwe tibätä. Ruäre ni tä nemen nütüre: suliakwe nikra tibätä, nikra rubun kwe tibätä aune ja raba ruin bobre tie. Ja rabai ruin blo tie arato, ni tä nemen nütüre. Ruäre aune ni tä nemen nütüre arato: tikwe blita aune, tikwe blita käme arato, tikwe blita blo aune, tikwe blita kwata kwata aune, ti kötai, ngäbetre mada blita gare ye aune raba ti kötaire, ni tä nemen nütüre. Ruäre arato aune ni tä nemen nütüre: tikwe ja gai blitare. Kä tä nemen ja gaire blitare kä kribiti tibätä, ñobtä ñan aune blita ñakare gare tie kuin, ni tä nemen niere. Ye abokän ni ñakare tö tä nemen ja mike gare kä kribiti tibie. Ye abokän kore. Ye abokän ñakare kuin. Ye abokän ñakare kuin. Ñobtä ñan aune kukwe gare chitani munye, kukwe gare ere munye, akwa mun ñakare tö tä nemen blitai ngäbere. Ye abokän jetebe nöbunken ne köbö jaken, aune kukwe nikwe ye rabai nete. Kukwe nikwe ye ñakare rabai nemen ütiäte monsotre bati bati, monsotre kia tä näin ni jiebiti kore, ye kräke ñakare rabai nemen ütiäte arato. Abti mä nü baire nete, blita gare mäi ngäbere, mäkwe blita ngäbere. Mäkwe ñakare ja gai. Mäkwe ñakare kä mika ken jabätä. Ñobtä ñan aune mäkwe ñakare blitare ngäbere, ye abokän nirekwe mada blitai mä kräke? Nirekwe mada blitai kätärä teri ye kräke? Mäkwe blita ngäbere. Mä törba ja kukwe mikai gare, mä törba dre kädriai angwane mäkwe blita ngäbere. Ruäre ni tä nemen kuro kekate blite ja mike tuare, ni tä niere: köbö kuin dere, köbö kuin dekä, köbö kuin deu. Aibe, biti ni tä blite mada, kukwe mada suliare. Bätä ngwara ni tä blite. Ni tä blite jirere ja yebiti, akwa ngäbere akun, ye abokän tä nemen kä medente mada? Kukwe ngäbere ye abokän ñobtä ñakare ütiäte ni kräke? Ye munkwe töbika. Ye ñobtä ñan aune, ni tä kä kribiti arato amne ni tärä näin ja mräkätrebe amare ni tö tä nemen blitai suliare. Blita ñakare gare nie kuin suliare amare ni tö täneme blitai suliare. Blita ñakare kuin nie kukwe mda bti amare ni tö täneme ja tuai nain kä krite tibien. Amne ja kädriemna arato. Ñakare kuin ja kädriemna käme, kukwe blo niemna jabtä. Ñobtä ñan blitadre kukwe ngäbere bti, ne abko bäri blitadre nuäre. Ja kukwe rüka gare era metre nie, jondron nie era metre arato rüka gare nie. Nerere abko bäri kuin. Ti kräke, ye abko mdenbtä ti ki mun nübaire, munkwe ñakare ja gai. Ñobtä ñan arato amne, ruäre ni nüne keteitibe ja mräkätrebe, ja etebabe, ja ngwaitrebe, ruäre meyebe, rünbe, mölöibe, roaibe, akwa ni kukwe suliarebe nie gwita tibien. Ni kukwe bätäkä ngwarbe nie gwita tibien. Ni ñakare tö täneme blitai kukwe ngäbere bti. Ye abko kondiño. Jera done. Ni täneme tärä tike jai arato. Tärä tike jire ja ye bti suliarebe jura. Ngäbere abko medente täneme nemenkä mente. Ruäre ni täneme tärä tike ñakare ngäbere tie, medente tita tike suliare. Mun ningo blita gare munye ngäbere akwa mun täneme ja gaire. Blita gare munye, tika ñan raba munye, ne mun ja kukwe juan ngäbere. Abko kore. Ñobtä ñan amne. Blita gare nie ngäbere amne ni täneme kore nerere känenkri amne ni mda tä ite okwä nibtä, ni täneme ja üke kärbä. Ni ñakare tö täneme ja ngwäre mikai tuare. Ni ñakare tö täneme blitai ngäbere. Ñakare, kukwe ne bti jondron bätäkä ngwarbe nie. Ni abko nane ni kädrie, jondron blo blo nie nibtä mda. Niara blite käme, niara blite blo amare ja kukwe mike gare kä krite. Nie nibtä, ni ñakare tö täneme blitai ngäbere. Ye abko ñakare kuin, ñakare kuin. Ja gai munkwe. Mikakä körbö se ite munkwe. Dobro kabti, mun üma kabti. Abko munkwe blita jabe ngäbere, munkwe kuin nerere kädrie ngäbere jabe. Ye abko mdan ngwane, mdan ngwane ngäbäkre, monsotre radone kia kia ye töi kore niere. Kukwe ngäbere ye abko rabai nemen ütiäte kräketre radone. Rabai niere arato. Ni ngäbere nünandi kore. Ye mden kräke gobrankwe tärä kä ye biani nie. Mden kräke dobro ye tärä mikani kä tibien. Abko ye ni tädre blite bti, amne mikadre ütiäte jakrä arato. Ni abko ngörä ti niere chi tä ni munye nete. Munkwe ñakare ja gai. Mun tärä tika jai ngäbere, mun blita jabe ngäbere. Abko kore. Mun jire jakrä ngäbere, brare amne merire. Ñobtä ñan amne, ti rebai ja ngökite nerere ngäbere jakrä. Blita ñakare gare tie ngäbere. Se abko kondiño, ¿verdad? Ti ngäbe ötare täbe, ¿verdad? Ja ngwa kitadre amne bti blitadre. Kuinra to ngäbere bori. Ja ngwa kitadre, blita ñakare nie akwa ja kitadre btä. Ñakare kä mikadre ken jabtä. Ti abko kuintra btä. Ñan ngörä. Ngöbökwe ja di bian munye.